Shalom, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima irenungi hita bonih bohal ni haporsayaonta bani sadari on, dear martonggo hita. Terima kasih Tuhan Jesus, bani holong ni ateMu na banggal in hubannami Bapa. Ibere Ham hubannami kesempatan sogot on Tuhan. Laho merenungi hata hagoluhan na humbaMu Bapa. Ajari hanami Tuhan, ase hataMu in tongon boi iarusi hanami. Janah margogo hanami mangambilankon hataMu bannami siganupan. On ma hanami Tuhan, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggonami. Amin. Bonih atap pe bohal ni haporsayaonta sadari on, ai ma Jesaya 62 ayat 10. Luar ma, luar ma hanima hun horbangan in, pasirsir dalan bani bangsa in, palumbang, palumbang dalan in, padaoh batu-batu, pajongjong ma mandera partanda bani bangsa-bangsa. Bahasa Indonesia ni hatahon sonon. Berjalanlah, berjalanlah melalui pintu-pintu gerbang. Persiapkanlah jalan bagi umat. Bukalah, bukalah jalan raya. Singkirkanlah batu-batu, tegakkanlah panji-panji untuk bangsa. Hita haganupan, bani sada panorang, manungkun sada inang bani pemahat terkenal, Michelangelo, Michelangelo. Isungkun inang on ma ia, naha do caramu memahat, sehingga ada pahatan yang terkenal dan cukup indah. Nini pemahat on mangkatahon, urah do inang. Saya hanya memakai dan membutuhkan alat marmer, palu, dan pahatan. Haganupan batu-batu marmer na lang porlu hubuang. Dan saya akan memahatnya dengan bagus. Hita haganupan di saat membuang on ai ma na paling payah bani goluh. Membuang yang tidak perlu dalam kehidupan, sehingga boi pahatan ai indah dan cantik. Songon na kanai pemahat terkenal. Bani Advent, minggu-minggu Advent banta, Jesaya mambere pangarapan. Tongah-tongah ni bangsa Israel na mulak hun habuangan. Tongah-tongah ni ketidakpastian pe goluh ni sidea. Mamungkah hidup na baru, mulak hun habuangan Babel, mulak hun huta ni sidea. Nini na parlobei, luar ma, luar ma, keluarlah. Ada gerakan, ada aksi. Keluar humbani pikiran yang lama, kebiasaan yang lama, membuang sifat-sifat yang tidak disukai oleh Tuhan. Kebiasaan-kebiasaan buruk, hasomalan na biasa ianggap hita ai benar, hape lang, itu harus dibuang. Luar ma nini. Artini harus mampu hita keluar dari kebiasaan buruk, negatif di dalam hita bani sadokah on. Anjaha ihatahon use, palumbang ma, palumbang ma. Ihatahon palumbang berarti mempersiapkan tempat Tuhan ibagas hadirionta. Mempersiapkan ianan ni Naibata ibagas hadirionta. Padaoh batu-batu, padaoh batu-batu. Singkirkan batu-batu. Di Timur Tengah bahat do jenis-jenis ni batu tene. Batu kerikil, padas, batu banggal, sesuai hubani kegunaanni be. Batu biasanya keras. Padaoh batu-batu nini ijon, padaoh pikiran yang keras. Keras kepala, hengkeng ni uhur. Laho menyambut Tuhan Sang Juru Selamat ai. Pajongjong ma mandera. Pajongjong ma mandera artini kibarkanlah kemenangan. Hita domma ipamonang mempertahankan kemenangan na humbani Tuhan songon bangsa Israel. Domma ipamonang sidea. Domma ipaulak sidea bani habitat kebiasaan sosial ni sidea semula. Pajongjong ma bendera artini ai, pujilah Tuhan. Menangkanlah Dia bani pargoluhanta siganup ari. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, bani bohal ni haporsayaonta sogot on, pagolpa do hita mempersiapkon diri bani partubuh ni Tuhan Jesus ibagas hadirionta. Tarlobih ma ai mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon bani hadirionta, membuang yang tidak perlu, kaluar humbani kebiasaan-kebiasaan lama, palumbang uhur, rosi padaohkon batu-batu yang tidak perlu, gijang ni uhur humbagas hadirionta. Ase tongon boi hita ibagas toruh ni uhur pajumpah pakon Tuhan Naibata. Amin. Terima kasih Tuhan bani holong ni ateMu. Marhite hata hagoluhan na iondoskon Ham hubannami Tuhan, mempersiapkon hadirionnami, membuang yang tidak perlu humbani hadirionnami Tuhan. Ase boi tongon jenges hanami i lobei-lobeiMu Bapa. Boi tongon gabe pahatan yang indah dan cantik hanami i lobei-lobeiMu Tuhan. Parsimada hanami bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Bani sadari on pe Bapa, on pe tanganMu ma hanami haganupan. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham tonggonami. Amin.